¿Sabías que la obesidad es un desequilibrio entre la cantidad de energía que se ingiere y la que se gasta? Es el aumento del 20% o más del peso corporal en relación con la talla. Los factores de riesgo para la obesidad son antecedentes familiares de obesidad, desequilibrio hormonal, el gasto de energía o ambos, la anormalidad metabólica básica, la sobrealimentación, el sedentarismo y las afecciones psicológicas. Los factores protectores para evitar la obesidad son llevar unos buenos hábitos alimentarios saludables, control frecuente del peso, actividad física regular, manejo del estrés y de la ansiedad. Detectar e intervenir oportunamente el sobrepeso es un regalo para tu vida. Consulta a tu IPS primaria para mayor información. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü kaüsiikat, müsüka wane wanülüü eere nnojolüin pansaain wakuaippa shi'ipajee mojusü aa'in sütüma. Alana'aleesü watta saalii tü kaüsiikat watalu'upünaa, makalaka nnojolüin pansaain sukuaippa wekiiru'u, nnojotkat pansaain sukuaippa we'iruku sütüma, nnojotsü wanaawain. Tü kaüsiikat, sünainjeesü müin aka kaüsire wapüshi. Otta müsia nnojolüin pansaain tü weküinkat, nnojolüin weküin tü che'ojaakat sümüin we'iruku süpüla anainjanain waya, lotüin nnojotkat sülanainjatüin tü we'irukukat. Alana'aleesia tü a'yatawaakat sünain tü we'irukukat, müin aka müle'ule tü saüsü tü we'irukukat wale'eru'upünaa wane'ewai wakua. Süpüla anainjanain waya, jürütkaapa, ji'reje'erapa, müin aka eere jüpüshi kaüsin otta jaa'inmajaapa suulia jülanaain tü jaawainkat wane'ewai jukua. Ana jiküin pansaa jütüma, waraitta jia, ji'yataapa, nnojo palasatüin jia, nnojo ju'letüin jia jümaa müin aka ju'ttüle kaüsin jümüin, koo'omüinreesia jümüin. Ji'rüle makat aka tüü jünain wane'ewai jukua, jürütkaamaata sünain tü e'reje'erüle pejekat jünain jipia, palajana japüla jütüjaanüinjatüin aa'u.